تساں جب باہر نکلو، چادر شادر بھی گھنی چھوڑو، جرسیاں ترے چار بائی گھنو، ٹوپی بھی لائی گھنو، کن بند کرنے آلی۔ خیال آزاد کشمیر، دھند نا راج، ہر طرف دھند ہی دھند، تے عوام کی سفر کرنے چ مشکلات۔ دھند وچ خاص کر تے میں موٹر سائیکل والے آخساں کہ موٹر سائیکلاں پر نہ نکلو، کوئی گڈی پوڑی گھنو، دھند وچ میں نا کلفی بنی جاسی ہے، برف بنی جاسی ہے او بندہ۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہو، خوش باش ہو، تعالیٰ عزت و ایمان چ ہو۔ دوستو، اج کو پھر میں تساں نی خدمت چ حاضر ہاں اک نئی ویڈیو کنی تے، اک نیا موسم کنی تے۔ جیسا کہ تساں کی پتہ ہی ہے، بارشاں ہوئیاں سن، بارشاں سوں بعد جا موسم ہونا ہے، او صاف ہوئی جانا ہے۔ تے پر ساڑے پاسے موسم گندا ہوئی گیا۔ بارشاں سوں بعد جیڑھی دھند پینی ہے نا، او تساں کی نظر آئی رہی سی ہے، ہر طرف تساں کی سفیدی ہی سفیدی، کیونکہ اتھے پئی گئی ہے دھند۔ تے جتھے جتھے تک تساں کی سفیدی نظر اسی، اور کچھ بھی نظر نہیں اچھن گیا۔ اس دھند وچ باہر نہ نکلو تے زیادہ بہتر ہی ہے، تے باہر نکلو بھی تے اپنی سیفٹی کری تے نکلو۔ تے اگر تساں کی ایمرجنسی کوئی جانا پئی بھی جانا ہے، اگر گڈی پر جانا پئی جانا ہے، موٹر سائیکل پر جانا پئی جانا ہے، تے تساں انہاں نی ایمرجنسی لائٹاں جیڑھیاں او آن کری گھنو، تے جیڑھیاں تساں کی بچاسن ہے کہ اگوں کوئی گڈی آئی رہی ہے، کوئی جائی رہی ہے، کیونکہ اگلیاں بھی لائٹاں بلیاں ہوسن تے پچھلیاں بھی بلیاں ہوسن، تے بندے کی پتہ لگی سکنا کہ اگوں کوئی آئی رہیا یا کوئی جائی رہیا۔ پھر اس طرح کوئی بندہ کسے کی ماری نہیں سکنا، اپنی سیفٹی ہونی ہے۔ اور اگر تساں چلانی بھی ہے نا گڈی یا کوئی موٹر سائیکل چلانا، تے اسی بالکل ہی آرام نال چلاؤ، 40 یا 50 نی سپیڈ رکھو، اس تو زیادہ نہ رکھو۔ اگر رکھسو تے پھر تساں کی سمجھ نہیں اچھن گیا، کیونکہ اتھوں کنی اگے تک کچھ بھی نہیں دسنا، مطلب اتھوں کنی تھوڑے جہے فاصلے جی کچھ بھی نہیں نظر اچھنا ہے کہ اگوں کوئی آئی رہیا یا جائی رہیا۔ تے اس وجہ سوں سیفٹی، تساں کی جیڑھی نظر آئی رہی ہے مین روڈ ہے، اس وچ تساں تکو رش بھی کونی ہے۔ اگر لوک اچھنے پئے تے لائٹاں اپنیاں بالی تے جانے تے اچھنے پئے۔ اے بائیک وی تساں تکو، تساں کی لائٹ نظر اچھنی ہوسی ہے بلنی، تے ادھر بھی گڈی گئی ہے، اس بھی اپنیاں لائٹاں بالی تے کھڑیاں، کیونکہ روڈ پر تساں لنگھسو تے خطرہ کافی ہے۔ اک تاں تساں کی جانی خطرہ ہے، اس بعد تساں جا مالی نقصان ہے، او بھی ہوئی سکنا کہ گڈیاں آپس چ لگسن تے مالی نقصان تاں ہوسی ہے۔ اے مین روڈ نی صورت حال سی ہے کہ اتھوں جیڑھی عوام لنگھنی ہے، او بھی لائٹاں بالی تے لنگھنی ہے، کیونکہ انہاں اپنی سیفٹی کرنی ہے۔ اے تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے، اک ہور موٹر سائیکل وی لگا اچھنا، موٹر سائیکل تے کون نظر اچھنا، لائٹاں ہی نظر اچھنیاں، کیونکہ کوئی عوام آئی رہی ہے یا جائی رہی ہے۔ تے تساں وی جسلے لنگھو دھند وچ اس جگہ اپروں، مین روڈے اپروں یا کسے بھی روڈے اپروں، تے اپنیاں لائٹاں شائٹاں بالی تے لنگھو، تاکہ اگلی عوام کی پتہ لگے کہ کوئی بندہ آئی رہیا۔ اے تاں روڈ نی سیفٹی سی کہ روڈ پر تساں کیا کرنا ہے۔ تے باقی اگر تساں پیدل لنگھو، موٹر سائیکل پر جاؤ، تے اپنی وی سیفٹی کری گھنو، ماڑے ہال باہر نہ نکلی چھوڑو، نہ ٹوپی لگی ہوئی، نہ گلوند ہے، نہ کچھ اور چیز ہے، جرسی بھی لگی ہوئی، او بھی سنگل لگی ہوئی ہے۔ تے تساں جب باہر نکلو، چادر شادر بھی گھنی چھوڑو، جرسیاں ترے چار بائی گھنو، ٹوپی بھی لائی گھنو، کن بند کرنے والی، اس بعد اگے ملفر جسی آخنے یا گلوند آخنے، او بھی لائی گھنو، تاکہ کسے حصے چوں سردی اندر نہ جائے، کیونکہ سردی جیڑھی جانی ہے نا، او کناں لیرا اندر جانی ہے، تے پھر بخار صحیح چاڑھنی ہے، اور اس دھند آلا بخار جیڑھا ہے نا، او تاں لہنا ہی نہیں نا۔ اس بعد جیکٹاں ترے چار بائی گھنو، تے اس بعد گلاف بھی بائی گھنو، اس بعد جلاواں شلاواں، بوٹ شوٹ صحیح بنھی گھنو، کوٹی گھنو انہاں کی، تاکہ سردی شردی نہ لگے۔ جیکٹاں ترے چار بنی گئیاں، اس نے اپر چادر بھی پلیٹنی ہے، تے چادر پلیٹسو، اس نے نال تساں کن بھی پلیٹی سکنے ہو، سر بھی پلیٹی سکنے ہو، تے باقی پورا جسم بھی تساں پلیٹی سکنے ہو۔ اگر تساں سردی لگنی ہے، تے چادر کافی حد تک تساں سیفٹی کرنی ہے پورے جسم پر، کیونکہ آئی جانی، اتنی بڑی ہونی ہے۔ تے بہتر ہے تساں اپنی سیفٹی کری تے باہر نکلو، تے پھر انجوائے کرو اس دھند کی، یا تساں جتھے بھی جانا کم اوپر، او تساں کرو ہے، پر ماڑے آنا نہ نکلو۔ تے کوڑے دھند نا اندازہ تساں اس کنکا چ بھی لاؤ، تے تساں کی اپر اس نے سفیدی نظر آ رہی سی۔ اگر اسی چھنڈو تے تساں کی پانی بھی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، اس نے اپر پیا ہوا۔ اے سارا دھند نا پانی ہے، کوڑے نا پانی ہے، جیڑھا اس نے اپر پیا ہے۔ اگر اے پورا ہٹے نا، تے بڑی میں آخنا بارش، پتہ لگسی ہے بارش ہوئی ہے اس ایریے وچ، اتنی اے دھند پئی ہے۔ اے ہن تقریباً ہفتہ ہی ہے، دھند روز ہی پئی رہی ہے۔ تے اج جیڑھی دھند پئی نا، او بالکل زیادہ پئی ہے، بہت ہی زیادہ دھند پئی ہے۔ اج تے اک وائر تک کچھ بھی نہیں دسنا، تھوڑی بھی اگر تساں تکو نا، کچھ بھی نہیں دسنا۔ اے جیڑھی دھند اگر تساں کی نظر آئی رہی ہے، اے جا اڈری گئی ہے۔ تے اگر جیڑھی پہلوں پئی سی صبح نے ٹائم، او تاں میں آخنا کچھ دسنا ہی کون سی۔ اتھوں اے تساں بہکڑ نظر آئی ہے، اے بھی کون دسنا سی۔ دھند وچ خاص کر تے موٹر سائیکل آلے، آساں کہ موٹر سائیکل پر نہ نکلو، کوئی گڈی پوڑی کرو کرائے والی، اس پر جاؤ۔ جس سے سردی سا مری جاسو، پیدل نہیں سا ٹورا ہونا، تو موٹر سائیکل آلے نی کے بنسی ہے؟ موٹر سائیکل تو ویسے سا گرمی چ چلاؤ، اتھا وی سردی لگنی ہونی ہے۔ تے اس دھند وچ میں نا قلفی بنی جاسی ہے، برف بنی جاسی ہے وہ بندہ۔ تے باقی پھر اسی قلفی کھانے دی ضرورت ہی کونی ہے۔ پھر پوری دیہاڑ ٹھر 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 کرنا ہوسی ہے۔ اسی اتنی سردی لگسی ہے کہ اس، مطلب، وہ بھی چیز اسی کونی چھڑنی ہے، تھر تھر کمنا ہی ہوسی ہے۔ تے بہتر ہے پیدل ٹرو۔ تساں لہراں وی نظر اچھنیاں ہوسن پانیاں نیاں جڑیاں پیاں ہوئیاں ادھر، تساں تکو تے تساں کی پتہ لگسی واقعی اتھا پانی پیا ہویا ہے، بارش ہوئی ہے۔ بارش نہیں ہوئی ہے، اے کوہڑے نا پانی ہے جڑا اس پر پیا ہے، اپنیاں پانی چھوڑی گیا، لہراں اپنیاں چھوڑی گیا، کیونکہ دھوڑ شوڑ تو پینی ہے، روڈا شوڈا بننگو، تے دھوڑ تے پانی مکس ہوئی گیا۔ دھند پئی وی ہے، پھر اساں اگے پچھے جانے جوگے موٹر سائیکل پر کونی آں، نہ ہی پیدل جانے جوگے آں۔ پھر ہن گڈی وچ جاساں، کہ گڈی ہن پھر اساں بچاسی اس دھندا سوں، اس ٹھنڈک سوں۔ گڈی کی کرنے آں ہن ان لاک، تے جلنے آں گڈی نے اندر، بہنے آں۔ ہن گڈی نے اندر بہی گئے آں، تے گڈی کی ہن لاساں چابی، تے گڈی کی سیلف مارساں، تے پھر جلساں اس۔ اے گڈی کی لگی ہے چابی، اسی ہن سٹارٹ کرساں، سیلف مارساں۔ او پڑی ہیٹر ہوئی گیا آن، ہیٹر جیسے ہی بند ہوسی ہے، پھر گڈی کی مارساں سیلف، کلچے کی دبساں، تے پھر اے دا ہے گیئر، اے پہلا باساں، پھر اگے جان دیساں۔ اے دا ہے ہینڈ بریک، ہینڈ بریک کی اپر کرساں، پھر نیچا جان دیساں، تے پھر گڈی کی ریس دیساں، تے گڈی ٹری پیسی ہے۔ گڈی چلی پئی، تے ساڑا سفر ہوئی گیا سٹارٹ۔ اے سا تکو گڈی اگوں لگی وی اچھنی ہے، تے گڈی ساڑی چلی پئی ہے، روڈا پہ جائی رہی ہے، اے عوام وی جائی رہی ہے اپنے اپنے سفراں پر، اپنے اپنے منزلاں پر، اپنے اپنے کماں پر۔ تے راستے سو تکو تے دھند ہی دھند ہے، تے تساں کی ہور کوئی چیز نظر نہ اچھنی ہوسی ہے۔ تے اساں وی آرام نال جائی رہے ہاں، کوئی تیزی نہ کری رہے۔ تیزی کرساں، اپنا ہی نقصان کرساں تے دوجیاں نا نقصان کرساں۔ بہتر ہے بندہ 2 منٹ لیٹ ہوئی جائے، 4 منٹ لیٹ ہوئی جائے، پر آرام اور سکون نال جائے۔ اک تاں اپنی سیفٹی، اک دوجیاں نی سیفٹی۔ عوام لگی رہے اپنے کماں وچ، اے وی اپنی تکو سو صحیح پلیٹی ٹلاٹی تے آیا وے۔ نا کم وی جڑا ہے، وہ بجلی آلا ہے، اگی آلا ہے، پھر وی نا اپنے آپ کی پلیٹی آلا، کیونکہ بجلی تاں اگ عوام کی صحیح گرم کری ہونی ہے۔ راستے چ ہی موجود آں، گھرے نی کوئی چیزاں ہونیاں سن، جلیاں بازار، تاں پھر میں گڈی کنی جلو، پیدل کہہ جاساں، کیونکہ سردی ہے تاں سردی مرنا تاں نہیں ہے نا، اپنے آپ نی بچت ہی تاں کرنی ہے نا۔ اے خادم آباد بازار، او اس ویلے سنسان ہے، کوئی بندہ اتھا نظر نہیں اچھنا پیا، دکاناں وی بند تے بندہ وی کونی۔ اس نی وجہ اے ہے کہ اج پئی ہے دھند کافی، تے عوام اپنے گھراں وچ آرام کری رہی، آئی وی ہے نا لیٹ ہی ایسی ہے، اپنی دھپ شپ کڈی تے اپنے آپ کی گرم کری تے، کیونکہ اس سردی وچ کون اچھے۔ بازار تاں پہنچی آئے آں سویلے سویلے، جب بازار کھلا نہیں، اساں پہلو پہنچی آئے، نہ کوئی اتھا بندہ تے نہ بندے نی کوئی شے، نہ باقی کوئی دکان۔ کوئی بندہ ایسی تے شے وی لبسی آ، تے باقی ہن کھلنے آں، انتظار کرنے آں، بازار کی اساں ہی کھلانا ہے۔ کوئی چابیاں شابیاں ہن لوڑنے آں، عوام کی فون کرنے آں، اچھا دکاناں پر کوئی۔ گڈی بند ہوئی گئی ہے، اس نی کڈنے آں ہن چابی باہر، تے دروازے کھولنے آں، تے نکلنے آں باہر۔ دروازے بند، تے بیسیکلی جڑا ہن کم ہے نا، او کم کرنے آں۔ گڈی چوں نکلی تے اساں باہر نا موسم تکو، موسم اسے طرح ہی ہے جسے پہلو سی ہے، کوئی صاف نہیں ہویا، کوئی کچھ وی نہیں ہے، اسے طرح دھندلا۔ تے اس سائیڈ سے نکلنا سی یا سورج، تے سورجا نے وی کوئی آثار کونی نظر اچھنے، سورج وی پتہ لگنا راتی کوئی نکلسی یا چندے نال ہی۔ جی ماڑے دوستو، تساں اج نا ولاگ چیک کیتا ہے، دیسی ڈیلی روٹین نا ولاگ، اک دیسی جا ولاگ سی ہے، تساں چیک کیتا ہے، یقیناً تساں کی پسند آیا سی۔ بیسیکلی جڑا اج نا ولاگ سی ہے، اے دھند پر سی ہے، تے اس دھند وچ عوام کی کس مشکلات نا سامنا کرنا پے رہا، او تساں چیک کیتا سی ہے۔ اور تساں کی اے وی دسیا ہے کہ اس دھند وچ جسا وی باہر نکلو تاں اپنی سیفٹی کری تے نکلو، کیونکہ دھند جڑی ہے او انجوائے کرنے والی نہیں ہے، اے اپنے آپ کی بچانے والی ہے۔ اگر تساں اسی بچاسو تاں اپنے آپ کی محفوظ رکھی سکنے ہو، باقی دوجیاں کی بھی محفوظ رکھی سکنے ہو۔ اگر نہ بچاسو تاں نقصان کرسو، اپنا وی تو نقصان کرسو، دوسریاں وی نقصان کرسو۔ تاں بہتر ہے اپنے آپ سیفٹی کرو، تاکہ اگر اس نال بخار وی تساں ہوئی گیا نا، تاں اک تاں مالی نقصان ہوسی، صحت نا وی نقصان ہوسی، باقی جا گھر والے تساں پریشان کرسو، اک الگ پریشان کرسو ہے۔ سو کہ اس دعا نال اجازت کہ تساں نی خدمت اسے طرح نئی نئی ویڈیو کنی تہ حاضر ہونے رکھساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔